آجوئی ءِ ودار۔ آزمانکار عارف وفا۔ چیزے وھدے منا ہوں ہمے نادراہی ءَ گور جتگ۔ چوناہا اے نادراہی ءَ ہرکس ءَ گور جتگ، تہنا من نیاں۔ ہرکس گم ءُ گڑتی ءِ توکا کپتگ۔ لہتیں روچے کہ شانتل ماں سبزیں ٹالانی سرا پہ بے گمی سوت جنگا انت، کمری ءِ ہم ہمے حال انت۔ کسے ایشانی پرسوزیں سوتاں بہ اشکاں المی ءَ پگرے ءَ کپیت۔ ایشانی سوت جنگ ءِ سبب ءَ ہدا بزاں چی انت، بلے مردماں ہمے گمان ءَ دینت کہ اے بیچاڑاں۔ ایشانی چک باریں کسے ءَ پلتگاں، بلے ایشانی چک کس ءَ پچ نہ گپتگاں۔ اے پہ دگہ ہاترے ءَ چشاں۔ شوانگ ءِ نل ءِ توار ہوں مرچاں بدل بیتگ، گوشے یکے ءَ توار جنگا انت کہ بیا تو کدی کائے۔ دہکان ہم تکاسر درا کن انت، گیمرتگیں پلاں پدا سبزگ ءِ اوست بیتگ ءُ من ترانگا کپتاں کہ ایشاں کئی ودار انت۔ آئی ءَ و سک دیر انت کہ ہال انت، بلے انگت سہرا نہ بیت۔ بوت کنت انگت آئی ءِ راہ ءِ ڈنگر ساپ نہ انت۔ نگرہیں سہب اوں آئی ءِ وش اتک ءَ پہ بے تاہیری اوشتاتگ، درچک ءُ دار ہم پہ آئی ءِ آیگ ءَ نازیک جنگ ءَ دلمانگ انت۔ بلے ہچ زانگ نہ بیت کدی کیت، باریں درستانی واہگ کدی پیلو بنت۔ ہداوند بادشاہ ءَ ہر وھد ءَ ظالماں سوبین نہ کنت۔ شوانگ ءِ نل ءِ، درچک ءُ دارانی، ہر چیز ءِ نیکیں دعا آئی ءِ ہمراہ انت، ہمیش انت ہون ءُ ہونریچی بیگا انت۔ اے قربانی الم بے مز نہ باں، مارا ہمیش انت نوکی ساہ کپتگ۔ جہد بندات ءَ چو تلار ءَ انت، بلے آئی ءِ آسرے ہم است۔ ہدا بکن ہما روچ ءِ مارا درستاں ودارے۔ درچک ءُ دار ءُ پلاں، شانتلاں ءُ کمریاں، ویرانگیں گلزمین ءَ کہ پہ وتی مرادیں بچاں پہر بندیت۔ ہدا بکنت آ زوت بئیت۔